ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆଶା କରୁଛେଁ ସମଲେଇ ମାର ଦୟାରୁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ଭଲସେ ଥିବେ। ଆମେ ବି ଭଲସେ ଅଛୁଁ। ଆଜକା ସଣ୍ଡେ ଆଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ତୁଷାର ଡେଡି ଗଲେନ ସକାଲୁ ହେଟା। ଆଉ ତୁଷାରର ତ ଆଜକା ଛୁଟି ଆଏ ବେଲେ ସେ ନାଇଁ ଯାଇନ, ଦୁଇ ଛୁଆ ଖେଲୁଛନ୍, ଉଠି ଗଲେନ। ଇଟା 10 ବଜିଗଲାନ, ମୁଁ ସବୁ କପଡ଼ା ଲତା ଯାହା ଖଚା ଖଚି ସବୁ ଥିଲା କରି ସାରିଲିନ। ଘରର ଯାହା କାମ ଥିଲା ବାସି କାମ ମାନେ ସବୁ ସଇଲାନ। ଆଉ କପଡ଼ା ଲତା ମାନେ ନୁହେଁ ଶୁଖାଏନ, ଏଛେନକା ଶୁଖେଇ ଦେମି। ତ ମାନେ ନାସ୍ତା ତ କାଲିର ରୁଟି ସବଜି ଥିଲା, ହେଟା ଖାଇଛୁନ। ତ ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ବି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ଆଜକା ମୁଇଁ ରାନ୍ଧମି ମଟନ୍, ତୁଷାର ଡେଡି ଇଟା ସକାଲୁ ଆନି ଦେଇଥିଲେ ଆଉ ଗଲେନ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫେର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ମୁଇଁ କେନ୍ତା ରାନ୍ଧମି ମଟନ୍ ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଟମାଟର ଖଟା ହେଇଗଲାନ ମୋର୍ ରେଡ଼ି। ଆଉ ଇଟା ଦାଏଲ୍ ଭାତ୍ ବି ହେଲାନ, କରଝି ଫର୍ଝା ବି ସାରିଲିନ। ଏଇଟା କଢ଼େଇ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ ମଟନ୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଭେଡ଼ିକେ ଭାଜ୍ମି, କେତେଟେ ଭେଡ଼ି ଆନି ପକେଇଛନ୍ ତ ଇଟା କାଁ କର୍ମି, ଗୁଡ଼ାଦୁ ଭାଜି ଦେମି କହୁଛେଁ। ଆଉ ଇନୁ କାଁ କାଁ ମସଲା ନେଇଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ଲେସୁନ୍ ନେଇଛେଁ, ଜିରା ନେଇଛେଁ, ବଡ଼ ଇଲାଚି ଗୁଟେ, ଆଉ ଟିକେ ବାଗି ଜାବିତ୍ରୀ କି କାଁ କହେସନ୍ ଇଟାକେ, ଦାଲଚିନି, ଦୁଇ ଗୋଟ୍ ମରିଚ୍ ଆଉ ଅଦା ଏତ୍କି ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନୁ ପିଆଜକେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗିନେ ପିଆଜକେ କାଟି କରି ଥୁଇ ନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ମଟନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କେଜେ ମଟନ୍ ଅଛେ। ଆଉ ପୁରା ହମର ଇନୁ 700 ଟଙ୍କା କେଜି। ଆଉ ହମର ଇନୁ ଦୁର୍ଗାପାଲିରେ ପେଟ୍ରୋଲ ପମ୍ପରେ ନୂଆ ମଟନ୍ ଦୁକାନ ଗୁଟେ ଖୁଲିଛେ, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ଆନିଛନ୍ ମଟନ୍ ଆଜକା ଇଟା ନୂଆ। ହେନୁ ଖାଇ ଦେଖମୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଭଲ୍। ଆଉ ମାନେ ବହୁତ ଦିନୁ ନାଇଁ ଖାଇଥି ତ ମଟନ୍, ତ ଇଟା ସବୁ ମୋର୍ ରେଡ଼ି କରିଦେଲିନ। ଆଉ କୁକର୍ ଥି ଇଟା ମାନେ ପହଲା ଇଟା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ କଢ଼େଇ, ତେଲ୍ ଦେଇଦେସି, ତାର୍ ପରେ ରନ୍ଧା ରନ୍ଧି କର୍ମି। ତ ଦେଖୁନ୍ ମାଂସଟା ଇଟା ଚର୍ବି ଟିକେ ଜହ ଦେଇ ଦେଇଛେ ଲାଗୁଛେ, ଆଉ ବୁଢ଼ା ବାଗି ତ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ଆଉ ଇନୁ ପିଆଜଟା କେଜେ ମାଂସ ଲାଗି ମାନେ ପାଏ ପିଆଜ ନେବେ, ହେତ୍କିଟା ଠିକ୍ ଲାଗ୍ବା। ତ ମୁଇଁ ଆଲୁ କାଟବାର୍ ଲାଗି ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି, ଆଲୁ ଦେବୁ କହିଥିଲେ ତୁଷାର ଡେଡି, ଆଉ ପରଛା ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି ନ। ଫେର୍ ସୋର୍ ପଡଲି ଅଚାନକ୍, ଇ ଆଲୁ କହିଛନ୍ ଗା, କେନ୍ତା କର୍ମି, ଏଛେନ୍କା କାଟି, ମାନେ ପହେଲା ଭାଜି କରି ଉଲଚି ନେସି କହିଲେ, ଠିକ୍ ସୋର୍ଟା ପଡଲା, ନାଇଁ ହେଲେ ଏନ୍ତେ ରାନ୍ଧି ଦେଇଥିତି ନ। ଦିନେ ଦିନେ କେନ୍ତା ଯେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଭୁଲି ଯାଉଛେଁ ଏଥର। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍ ଆଲୁ କାଟି କରି ହେଟା ମାନେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଏଟା ଭାଜୁଛେଁ ନ ଇଥି। ଆଉ ମାନେ ଇଥି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଲୁଟା ଭାଜି ହେଉଥିବା, ଆଉ ମସଲାଟା ବାଟି ଦେସି କହିଲି, ଯେତ୍କି ବେଲ୍ ତକ୍ ଆଲୁ ଭାଜି ବି ହେଉଥିବା, ଆଉ ଇଟା ଗ୍ରାଇଣ୍ଡରଟା ବାହାର କରିଦେଲି ନ। ଆଉ ମିର୍ଚା ମିର୍ଚି ଆଜକା ନି ଦେଇନ, କାଁଜର କି ଲାଡୁ ବି ଖାଏବା। ଆଉ ଲାଡୁକେ ଇଟା ଦେଖାଲି ମାଂସକେ କି କହୁଛେ କି ଚେକେ ନାଇଁ କରୁଥାଏ, ଆଉ ଖାଏବା ସେ ବି ଟିକେ ନରମ୍ ନରମ୍ଟା ଦେମି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ମିର୍ଚା ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ ଦେଇ। ଆଉ କହିଥିଲେ ବି ତୁଷାର ଡେଡି, ମିର୍ଚା ମିର୍ଚି ନାଇଁ ଦେବୁ, ଛୁଆମାନେ ଖାଏବେ କହିଥିଲେ, ତ ଏଟା ନାଇଁ ଦେଇ। ତ ଇନୁ ମସଲାଟା ବି ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍ ବାଟି ପକାଲିନ। ଆଉ ଆଜକା ଧୁକା ମାରୁଥିଲା ଯେ କେତନି କେତେ, ଦେଖୁନ୍ ପୁରା ଗଛ୍ ପତର୍ ମାନେ କେନ୍ତା ପୁରା ହଲୁଛେ, ଆଉ ଖିଡ଼କିଟା ବି ପୁରା ବନ୍ଦ ହେଇଯାଉଛେ, ଫେର୍ ଖୁଲି ଯାଉଛେ, କେତନି କେତେ ପବନ ଦଉଥାଏ। ତ ଇନୁ ଘାଏ ଘାଏ ପୁରା ହେଉ ନାଇଁ ଥାଏ। ତ ଭାବୁଛେଁ କଢ଼େଇକେ ମାନେ ଇଆଡ଼େ ଫେର୍ ଚେଞ୍ଜ କର୍ମି। ଆଉ ଭେଡ଼ିଟା ମାନେ କାଟି ସାରସି, ଭେଡ଼ି କାଟବାର୍ ତକ୍ନୁ ଇନୁ କଢ଼େଇଟା ଥାଉ। ଆଉ ତାର୍ପରେ ଇଆଡ଼େ ରଖ୍ଲେ ଯାଇକରି ଜଲ୍ଦି ନୁ ହେବା ଲାଗୁଛେ। ତ ପବନ ଲାଗି ଏଟା ଖିଡ଼କିକେ ମୁଇଁ ଦେଇ ନେଇଥିଲି, ତ ଫେର୍ ଏଟା ତାର୍ ତାର୍ ଖୁଲି ଯାଉଥାଏ ନ। ତ ଇନୁ ଭେଡ଼ିକେ ଫଟାଫଟ୍ କାଟି ଦଉଛେଁ। ତ କାଁ କହେସନ୍ ଯେ ମାନେ ଭେଡ଼ି ତ କେତେଟେ ପୁରା ଆନି ପକେଇଥିଲେ କେଜେ, ଆଉ ନାଇଁ ଭାଜିଥିଲେ ପୁରା ବୁଢ଼ା ହେଇଯାଇଥିତା ନ। ଆଉ ଛୁଆମାନଙ୍କର ଫେଭରେଟ୍ ଏ, ଭେଡ଼ି ଭଜା ଖାଏସନ୍। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ବିନା ମିର୍ଚା ଦେଇକରି ଟିକେ ଭାଜି ନେମି କି ଖାଏବେ ଛୁଆମାନେ, ଆଉ ଇଥି ଇଏ ବି ଖାଏବେ, ମଟନ୍କେ ବି। ଆଉ ଇଟା ମଟନ୍ ହେଲେ ତ ଖଟା ଟିକେ ନାଇଁ ହେଲେ ନାଇଁ ରୁଚେ ମତେ, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ହେଟା ପହେଲାନୁ ଟମାଟର୍ ଖଟାକେ ବନେଇ ନେଇଥିଲି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ଭାଜୁଛେଁ ନ କଢ଼େଇକେ ପୁରା ଘାଏ ଘାଏ ନାଇଁ ହେବାର୍ ତାଲ୍। ଆଉ ଆଲୁକେ ନା ଢାପି କରି ନାଇଁ ଭାଜି, ଆଉ ଏନ୍ତା ମାନେ କ୍ରିସ୍ପି କରିଦେଇଛେଁ ଉପରୁ ଉପରୁ, ସେଟା ଭିତରଟା ନାଇଁ ସିଝେ ବିଲକୁଲ୍। ତ କାଣା କି ହେଟା ଫେର୍ ସେ ମଟନ୍କେ ଯେତେବେଲେ କୁକର୍ ଥି ଦେଇକରି ସିଝାମି ନି କେଁ, ହେତେବେଲେ ସେ ଆଲୁଟା ସିଝବା। ଆଉ ଏଛେନ୍ ଯଦି ଢାପି କରି ହେଟା ସିଝାମି ବେଲେ ହେତେବେଲେ ବେଶୀ ସିଝି ଯାଇଥିତା, ହେଥିର୍ଲାଗି ସେ ଉପରୁ ଉପରୁ ହେଟା ଭାଜି କରି, ଟିକେ ଲାଲ୍ କରି କରି ହେଟା ଉଲ୍ଚି ଦେମି। ଆଉ ଏଟା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଥାଏନ। ଆଉ ଏତ୍କି ବେଲେ ଠିକ୍ ମୋର୍ ନାନୀମାନେ ଏଟା ଫୋନ୍ କରସନ୍ ଡେଲି, ତ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଏଟା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଥାଏଁ ଆଉ ପଚରଉଥିସନ୍ କାଣା ରାନ୍ଧୁଛୁ କହିକରି, ଆଉ ବେଲେ ଏଟା କହୁଥାଏନ। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ମାନେ କାଟି ନଉଛେଁ ଭେଡ଼ିକେ। ଆଉ ବହୁତ୍ ଦିନ୍ ହେଇଗଲାନ ମଟନ୍ ନାଇଁ ଖାଇଥି, ଆଉ ଚିକେନ୍ରେ ପୁରା ମାନେ ବେମାର୍ ଧରିଛେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଛୁଆମାନେ ବି ଖାଏବେ କହିକରି ଏଟା ମାନେ ଆଇନଛନ୍ କେତେ ସଉକ୍ ଥି, ଆଉ ବିଗଡ଼େଇ ନେଲେ ଫେର୍ ଗାଲି ଗଲା ନେବେ। ଦେବେ, ତ ହେଥିରଲାଗି ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ରାନ୍ଧ୍ମି। ଆଉ ସବୁ ମସଲା ମସଲି ଠିକ୍ ତ ବାହାର୍ କରିଛେଁ। ଆଉ ମାନେ ମିର୍ଚା ଗୁଟେ ଯୁଡେ ଦେଇଥିଲେ ଆଉ ଟିକେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଥିତା, ଲେକିନ୍ ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍ ନ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍ ମୋର୍ ଆଲୁଟା ପୁରା ହେଇଗଲା। ତ ଇଟା ଉଲ୍ଚି ନେଉଛେଁ ଆଲୁକେ ଆଉ ଏଛେନକା ପିଆଜକେ ଇଆଡ଼େ ଭାଜି ଦେମି। ତ ମୁଇଁ ମାନେ ମଟନ୍ ଥି ଆଉ ଫୁଟନ୍ ଫୁଟନା ଜିରାର ନାଇଁ ଦିଏନ। ଆଉ ଟିକେ ସୁର୍ଷୋ ତେଲ୍ ମତେ କମ୍ ହେଇଗଲା ଲେଖେ ଲାଗ୍ଲା, ତ ଇଟା ଆଉ ଟିକେ ସୁର୍ଷୋ ତେଲ୍ ଦେଇ ଦଉଥିଲି ଆଉ କଢ଼େଇକେ ଚେଞ୍ଜ୍ କରିଦେଲିନ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ସେଟା ଯେତେବେଲେ ତକ୍ ଗରମ୍ ହଉଥିବା, ଏନୁ ଭେଣ୍ଡିକେ ଏଟା ତେଲ୍ ସୁର୍ଷୋ ଆଉ ଦେଇକରି ଟିକେ ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେଲି ତେଲେ ହିଁ। କାଁଜର୍ ଭେଣ୍ଡି ଥି ଇଏ ଲାଗ୍ବା କହିକରି, ପଛେ ଟିକେ ହଲ୍ଦିକେ ଦେଲେ ହଲ୍ଦିଆନ୍ ହଲ୍ଦିଆନ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଆଘୁ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା କରୁଥିଲି, ତାର୍ ପରେ ଏଥର ହେନ୍ତା କରୁଛେଁ, ମାନେ ପହେଲାନୁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଇଆଡ଼େ ମାନେ କଢ଼େଇକେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ପବନଟା କମ୍ ଆସ୍ବା ବେଲେ ନାଇଁ ଇଏ ହେବା କହିକରି, ଜଲ୍ଦି ନୁ ହେବା କହିକରି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ମତେ ଶୋଷ୍ ଲାଗୁଥାଏ, ନାସ୍ତା ଖାଇଥିଲି ତ ପାଏନ୍ ପାନି ନାଇଁ ପିଇଥେଇନ। ଆଉ ତ ହେଟା ପିଇ ଦଉଥିଲି ଟିକେ। ଆଉ ମୋର୍ ମେଡିସିନ୍ ବି ଖାଇବାର୍ ଥିଲା ମତେ। ତାର୍ ପରେ ଇନୁ ନୁନ୍ ଟିକେ ଭାଜି ହେଲା କି ପଛେକା ଦେଇଦେଲି ଭେଣ୍ଡିରେ। ତୁରନ୍ତ ନୁନ୍ ଦେଲେ ପୁରା ପାଏନ୍ ପାଏନ୍ ହେଇଯାଇଥିତା ନ, ସେଥିର୍ଲାଗି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମାନେ କଷୁଛେଁ ତ ଫେର୍ ଘାଏ ଭଜାଟା ବି, ମାନେ ଘାଏକେ ଇଏ ହେଇଯାଉଛେ ବାକି ଲାଗ୍ଲା। ତ ଇନୁ ଇଆଡ଼େ କଢ଼େଇରେ ଟିକେ ଥୁଇକରି ଭାଜ୍ଲି, ତାର୍ ପରେ ଫେର୍ ଇଆଡ଼କେ ଚେଞ୍ଜ୍ କରିଦେଲି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ପିଆଜ୍ଟା ମୋର୍ ଲାଲ୍ ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଏତ୍କି ବତରେ ପୁରା ରଖ୍ଲେ ଠିକ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଯେନ୍ ବାଟିଥିଲି ମସଲା, ହେଟାକେ ଏଛେନ୍କା ପୁରା ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍ର ଜାର୍କେ ପୁରା ଦେଇଦେମି। ଆଉ ଭଲ୍ କରି ଇଟାକେ ମାନେ ଟିକେ ଲାଲ୍ ହେବାର୍ ତକ୍ନୁ ଇଏ କର୍ମି, କଷ୍ମି। ଆଉ ପୁରା ଏତେ ସେଣ୍ଟ୍ ଦଉଥିଲା ଯେ ତାର୍ ସେଣ୍ଟ୍ ପୁରା ଘର୍ ଯାକିର୍ ମଗମଗେଇ ଯାଉଥାଏନ। ଗରମ୍ ମସଲା ମାନେ ଯେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ପଡ଼ିଥିଲା, ସେଥିର୍ଲାଗି ପୁରା ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ସେଣ୍ଟ୍ ଦଉଥାଏ। ଆଉ ମାଂସ ଦେଲେ ତ ଆଉ ସେଣ୍ଟ୍ ଦେବା। ତ ଇନେ ଭେଣ୍ଡି ଭଜା ଟିକେ ଆମର୍ ଲାଡୁକେ ଦେଇଥିଲି ଯେ ଖାଉଥାଏ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏନ୍ତେଇ ଖାଉଥାଏ ଆଉ ୟମ୍ମି କରୁଥାଏ ଏଟା। ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥାଏ ତାହାକେ। ତ ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ଆଉ ସେଟା ତ ନାଇଁ ହେଇଥିଲା ମଟନ୍ଟା, ନାହେଲେ ହେଟା ବି ଟିକେ ଦେଇଥିତି। ତ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଦେଇଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାନେ କଲର୍ଟା ଏଛେନ୍ ନୁହେଁ ଆସେ, ଜଷ୍ଟ୍ ଦେଇଛେଁ, ଟିକେ ଯାଇଛେ ତାର୍ ପରର୍ ଭିଡିଓ ଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ନୁନ୍ ନୁନା ଏଛେନ୍କା କିଛି ନିହେ ଦିଏନ। ତ ଫେର୍ ଘାଏ ଦେଖୁନ୍, ଘାଣ୍ଟଲି ବେଲେ ଏଛେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଲାଲ୍ ଦିଖୁଛେ, ତାର୍ କଲର୍ଟା ଇଟା ଆସ୍ଲାନ। ଆଉ ପହେଲା ଦେଲେ କି ହେନ୍ତା ଦିଖ୍ସି, ମାନେ ହଲ୍ଦି ଆଉ କଲର୍, କାଶ୍ମୀରୀ କଲର୍ ମିର୍ଚା ନାଇଁ ଲାଗି କେ ଆଗା ହେନ୍ତା ଦିଖ୍ସି। ତାର୍ ପରେ ଯେତେବେଲେ ସିଝସି, ପୁରା ତେଲ୍ ମାନେ ବାହାର୍ସି କି ହେତେବେଲେ ତାର୍ ପରେ ଭଲ୍ ଦିଖ୍ସି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଘାଏକେ ଏଟା ଘାଣ୍ଟଲି କି କେତେ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ଦିଖୁଛେ। ତ ନୁନ୍ ନୁନା ମୁଇଁ ଏଛେନ୍ ତକ୍ ନିହେ ଦିଏନ, ତ ଏଛେନ୍ ନୁନ୍ ଦେଲି, ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ଆଉ ପୁରା ଏତ୍କି କଷି ହେଲା ପରେ ନୁନ୍ ଦେଲି, ନାହେଲେ ପାନ୍ଚିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ପଛେ ଏନ୍ତା ନୁନ୍କେ ଆପଣମାନେ ବି ଦେବେ, ଦେଖ୍ବେ, ଦିନେ ଟ୍ରାଏ କରି ଦେଖ୍ବେ, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇଟା ଚିକେନ୍ ଯେନ୍ତା କଷନ୍ ସୁଖା ବତରର୍, ହେତ୍କି ବତରର୍ ପୁରା କଷି ହେଇଗଲାନ। ତ ଏଛେନ୍କା କୁକର୍ ଥି ମୁଇଁ ସବୁକେ ମଟନ୍କେ ଦେଇଦେମି। ତ ଇନୁ କୁକର୍ ଆଉ ଏଟାକେ ବଡ଼୍ କୁକର୍କେ ମୋର୍ ବାହାର୍ କରି ପକାଲିନ। ତ ଏଥି ତେଲ୍ ଟିକେ ସବୁଆଡ଼େ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, କାଁଜର୍ କି ତେଲ୍ ଏନ୍ତା ଦେଇଦେଲେ ନା, ଭିତରେ ବି ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଏ କୁକର୍ର। ତ ହଲ୍ଦି ମସଲା ଯେନ୍ ଏଟା ଲଟ୍କିସି ନା, ପୁରା ରଙ୍ଗ୍ ନାଇଁ ଛାଡ଼େ, କୁକର୍କେ ମାଜ୍ଲେ ବି ପୁରା ହଲ୍ଦିଆ ହଲ୍ଦିଆ ଦିଖୁଥିସି ନା, ତ ସେଟା ନାଇଁ ହୁଏ। ଏନ୍ତା ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇ ନେଇଥିବେ ତ ପୁରା ଏକଦମ୍ ମାଜ୍ଲେ କି ଘାଏକେ ଛାଡ଼ି ଯାଏସି, ସଫା ହେଇଯାଏସି। ହେଥିର୍ଲାଗି ହେଟା ମୁଇଁ ଦେଇଦେଲି। ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧ୍ଲେ ବି ଦେଖ୍ବେ ଆପଣମାନେ, ତେଲ୍ ବୁନ୍ଦେ ଦେଇଦେବେ ବେଲେ ବିଲକୁଲ୍ ସେ ଢାକନ୍ରେ ନାଇଁ ଲଟ୍କି। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଇଥି କଢ଼େଇଥି ଯେନ୍ ଟିକେ ମିକେ ଲଟ୍କି ଥିଲା, ହେଟା ବି ମାନେ ସବୁକେ ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ଏନ୍ତା ସଫା କରି ଧୁଇ ଧୁଆ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଇଲେକ୍ଟ୍ରି ମଗ୍ରେ ମୋର୍ ପାଏନ୍ ଗରମ୍ କରି କରି ରଖିଥିଲି ଆଘୁନୁ, ଆଉ ହେଟା ଇଥି ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ବହୁତ୍ ପୁରା ସେଣ୍ଟ୍ ଦଉଛେ ଯେ ନି କହୁନ, ପୁରା ଘର୍ ଯାକିର୍ ମଗମଗେଇ ଯାଉଛେ। ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ବନିଛେ, ପୁରା ମସ୍ତ କଷି ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଛେନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ ମାନେ ଖାଇ ଦେଖ୍ଲେ ଜଣା ପଡ଼୍ବା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ ପରେ ଇଥି ଥୁଇଦେଲି। ଆଉ ଆଲୁକେ ଏଛେନ୍କା ଇଥି ଦେଇଦେମି। ଆଉ ଟିକେ ମିକେ ଯେନ୍ ବାହାରେ ଲଟ୍କି ଥିଲା, ହେଟା ବି ଇଥି ଇଏ କରିଦଉଛେଁ, ଦେଇ ଦଉଛେଁ ପୁଛି ପୁଛା କରି। ଆଉ ଆଲୁକେ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ବତରେ ବତରେ ପାଏନ୍ ଦେମି, ଯେତ୍କି ଦରକାର୍ ହେତ୍କି। ଆଉ ମତେ କମ୍ ଲାଗୁଥାଏ ତ ଆଉ ଟିକେ ହେଟା ଦେଇ ଦଉଥିଲି, ଝୋଲ୍ଟା କାଁଜର୍ କି ହଟି ଯାଏସି। ତାର୍ ପରେ ମିଟ୍ ମସଲା ଗୁଟେ ଫାଡ଼ି କରି ଟିକେ ହେଟା ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଇଟା ଭଲ୍ କରି ଏଛେନ୍ ଛଅ ସାତ୍ଟା ସିଟି ମରେଇ ଦେମି। ଆଉ ମାନେ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ହେଇଗଲା। ତ ଆଜିର ଖାନା ପିନା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମଟନ୍ ଆଉ ଦାଏଲ୍ ଆଉ ଇଟା ଖଟା ଆଉ ଭେଣ୍ଡି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ଆଜକା ଉପର ବେଲେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲର ଭିଡିଓ ବିଲକୁଲ୍ ନି ବନେଇନ, ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗୁଥାଇ। ତ ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟି ବନିଥିଲା ଇଟା। ଆର ଦିନ ଭଏସ୍ ଓଭର ଦଉଛେଁ, ହେଥିର୍ଲାଗି କହୁଛେଁ, ବହୁତ୍ ସ୍ୱାଦିଷ୍ଟ ପୁରା ବନିଥିଲା। ଏନ୍ତା ମଟନ୍ ମୁଇଁ କେଭେ ନାଇଁ ବନେଇଥାଇ, ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ବନେଇଛେଁ, ନାହେଲେ ଅଲଗା ପ୍ରକାରର ବନଉଥିଲି। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓରେ ଏତ୍କି, ଦେଖା ହେମା ଫେର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ।